Ecche aro ekko amar Tojong pulottun muluk gorba ijebe lagot pelung. Tar loge mor hiju hoda parchar guribatte jangor. Sir, to porichoyan ekkana dibe ni? Mui olunge Romesh Chakma, Tuisong zonor president. Te mor professional olode matturi sagori gorong. Te somajot olode YCA, zonor YCA president ijebe agong ai. Sir, tor zone president ijebe hoi term olo agocche? Ibe ole set term obo. 2010 sittun duri consecutive tin term roi jiyong. Te ikkunu aro bortomane ei termot jirebar aja elo, nei aro song somajje une iri nodon, bacche une aro ei termo ikkunu chatte sibe sut olode set term obode ai. Sir, tor zonor under-e hodukko branch agon? Agedi elak 14, 15 bo. Ete tara dorinna bana Tojongkulo under-e, Tojongkulo adamo bidire yo dibe tinno branch khuli don, hintu ami sigun ete no solle gurinei sigun dissolve gurinei bana ekko guri branch lageye. Te baredi adam bagene amar jemon Samuksuri age, Udusuri age, Diblibag age, Matresoro age, ibeni milinei ikkunu abar joto active branch doccho agon ai. Sir, tor zonor under-e je branch agon, se branch-ore dega jai bar bar tui best branch ijebe bajonni goroj. Siyen tui hon porjaye goroj tui? Hon porjaye goroj mane, jehetu ami je iyen YCA bot je somajo ham guri, siyen bekkune dega, bekkune hobor pan, hono tenga poije no pei ami sot. Bina bedone somajo ham gorana ek dagittun alsi goregoi, ba sere sere settoman hina hoide hammo guri hamot no pai. E senottei mui mone mone sinte gocchonge, tarare hono ekkena monor utsaho udeni, encouragement guribette tarare. Mui honge ama Tuisong zono under-e jidukkun branch agon, se branch-une tumi hone hodok pare hammo gurinei, somajo ham goro, active gurinei, competition ekkan eje para sani gurinei hoyonge. Jei branch-o nahi bej somajo ham hammo guri guribo, sei branch-ore mui mo Tuisong zono under-e gurinei best branch award dim sani gurinei gelle barot thogodang gocchong. Thik sedokke gurinei hoito tumi je dekko obol ei social media-t ba WhatsApp-ot, Tuisong zono under-e jidukkun branch agon, begottun bej dole dale hammo gurinei Udusuri branch-o soide. Senottei gelle baro conference-ot Kamalanagar je oye, sot mui Udusuri branch-ore samanyo ekkan hena hoide citation loge hena hoide gulo dok tarare ui encouragement eje para, utsaho eje para sani gurinei tarare award de oye ama Tuisong zono under-e. Te sir, ejette amar aro 2024 January majot amar conference obatte jar. Se conference-oto tor ijebe bidiredi, tor monor bidiredi aro tor best branch ijebe tor iye dibar aja age na nei? Ejette dakko. Sedokke guri ejo do hoi no parongor, jehetu ami circular peye de onujaye ei majot 20 tarik last amar activities report, financial report ama idu submit gorana sani gurinei goda de clear gocche. Gelle barot central wise ekko notification bar gore de, ar siyenor loge loge ami notice bar gore de oye. Jidukkun nahi branch agon, se branch committee gune, zono committee sidu 20 tarigo bidire joma dena, last 20 tarik December. Te ami central committee sidu zonune sei report-ani bekkani hina hoide compile guri guroi tara do 25 tarigo bidire dena, se dokke hono hoda batta elo. Hintu ei jabode jo report-ani no pangor, senotte hon branch-o huttur henokke active guri solle siyen ejo hoi di no parim. Te sir, amar je 35 constituency-r je MLA election soli jeyegoi, ago election-o dokke prai no oi. Ibe ekka mane ekka prai ekka khatra guri soli jeye. Se moddhe Nunsuri zono under-e je branch dega jeye, se branch-ottun ek dagi hiye resign dedon, hiye resign no debade, mane ek dagi iye, ei iye bile, ide bile politic gorer, ei gorer, nana hiju issues, nana hiju mane complain udi jeyegoi. Te siyen tui hon porjaye hiye gocchoi, toro sidu senokke oye nahi? Tojong zono under-e. Mo sidu senokke jamala noi, jehetu olode muiyo hobor pang, ami bekkune hobor pei, amar je nahi YCA bo olode non-political, aro hinang hoide non-governmental ei organization. Te ami politics-ot involve guri no pari, ami sen clear guri hobor pei, ama bylaw bot no de siyen. Kintu senottei siyen ami hobor pei, jogon ami se niyomo onujayi, ami bylaw bo onujayi ami ja doge te soldong, ja hinang hoide iye maintain guri guri. Kintu tara jamalat sollede siyen olode mui ja dekkong, Nunsuri zone committee tun tara ekkan hinang hoide notice bar guri don, bile samnedi election ejer, MLA election ejer, sei election-ot hono branch-ottuno ba je hono hinang hoide amar YCA manuj involve no ona, judi hamakkai sannye guri involve ole male sigunore ei aino onujayi action lo obo gurinei sannye gurinei notice-an bar guri dinei. Te ama Chakma unor ami hobor pei de ole hi, ami benga bengi guri docchona di ekjonore judi sannye dele male, "O uyo pholona de hinang hoide camping goralli di, o uyo dobo na, te do YCA de nokke age, ar tare do meeting-ot dekkong," sannye guri benga bengi complain gora guri goron. Te senotte mui mone mone sen sinte gurinei honge mui sannye guri hono circular bar guri no dim. Ete ole ami jigun nahi YCA dagi, zone committee-t ho ba branch committee-t ho senokke, jigun nahi YCA main office bearer age, sigun olode ami hinang hoide sagori bola. Te ek dagi olode tara ei political ja field-otte je agon. Ta judi mui se onujayi judi notice-an bar guri didung, bile je je political-ot hiju hiju hinang hoide bagidari ago, sigune tumi hinang hoide resign dibe ba sigune YCA-tte no eba ole male bej bakko je bakko te halloi YCA ham guribo. Te siyen mui babinei mui sannye hissu notice bar guri no dong. Judi ja vote to tar odhikar, thik age, je je party bo manibo, je je leader bore manibo, tare vote dibek ki ai. Hintu jehetu te ekko YCA din di obi age, te docchona te hinang hoide party do di ekkena tar podogi age. Sibe judi meeting-ot gele ba camping-ot gele YCA nangan judi no lonei guri lega noi, je hinang hoide senot sittur khoti no obo mui mone gocchong, senotte mui sei notice-an bar guri no dong, je senotte amar se onujayi gome dale je soli jeyegoi, hono hissu complain tomplain nei gurinei. Te sir, mane je mane tui hono tar piyoj ni, mane senokke hiju YCA bile mane ba politic gotte, ei somosto iye gotte seni hiju mane iye piyoj nahi, tui mane hiju ingit piyoj nahi, senokke hi? Tar piyoj mane gocchon do, gocchon de do te YCA jeben no gore. Jemon nahi mor nije body manuj, zone-ot treasurer agon, zone-ot mor je nahi vice president agon, advisor agon, thik siguno tara political-ot jedi ekkena luk put age. Kintu tara do individually do gocchonde, siyen hono YCA nangan doi no lon. YCA nangan doi tara YCA banner loi hono tara campaign no goron. Senottei tara siyen byaktigoto gocchonde, senottei mui siyen YCA torobottun involve guri gocchon, mo manuchchune gocchon gurinei mui siyen hoyong tara. Thik age sir, tor mulloban somoyan mui idu dinei noi. Te poredi aro lak pabibong sir. Oi, oi. Aro enukke gurinei. Oi, oi. Ju ju sir, tor sidu tali.